Moi la channel ke sob ke welcome. Aji India pra keneka atom bomb banaise, etu la history aro etu la history opor te moi kotha bhal pra hunibi. Ba student khan hoile bi nohoile sob manu, sob manu ke etu history tu bishi kam hobo. Etu India atom bomb banai kena start hua tu 1975 pra start kurise, Indira Gandhi Prime Minister karne thaka time te. Etu time te thakise Smiling Buddha. Etu mission laga naam tu thakise Smiling Buddha. Eneka kuri kena tai khan tu etu bonabo para nai. Adha adhi bonai kena fuse kuri kena ruki jaise. Aru ketia Vajpayee Prime Minister thaka time te atom bomb tu keneka halat te bi lage koi kena Vajpayee pra Abdul Kalam ke full risk, keneka ki hoile bi tai pra ki hoile bi tai handle kuribo, tai pra sabo koi kena tai pra APJ Abdul Kalam te pura risk dise. Etu piche te APJ Abdul Kalam pra pura mon di kena banaise. Etu tu kot te banaise koile tu Pokhran te banaise etu mission tu. Eneka bona time te APJ Abdul Kalam aru tai khan laga team milai kena Pokhran laga jaga, eneka kua jaga te banaise tai khan. Etu time te America tu pura APJ Abdul Kalam ke koise, tai khan NASA te ahibi, NASA la chief bonai dibo apni ke, eneka koi kena matise, mati kena NASA laga etu head office te apni tu chief bonai dibo, India te ki kuribo, apni tu ahi kena yate kam kuribi, yate la chief laga in charge di dibo, etu la chance dibo koise Abdul Kalam ke. Etu ke Abdul Kalam pra tu moi la bacha bi nai, maiki bi nai, moi laga khali India ekla ase, etu tak bi moi laga Bharat ma hi ase, etu tak bi apna khan pra moi la hat pra jobordost tani kena lobole koshish nokuribi. Moi logote maiki bi nai, bacha bi nai, Bharat ma ekta hi ase, etu laga sewa kuribole tu tai laga kam ase, eneka koise. Eneka koi kena tai khan Pokhran te start kurise. Kura time te tai khan eneka mission start kura tu 10,000 nishina Pokhran te, mission tu Pokhran te start kura time te 10,000 army nishina tate Pokhran te loi jaise. Yudh exercise kuribo koi na, manu khan war kura time te army khan keneka exercise kuribo, eneka exercise kuribo karne India tu eneka jai ase koi na pura dunia ke tu eneka hunibole dise. News te bi di dise. Pokhran te India tu yudh exercise, mane war exercise kuribole jaise. Jai kena tu Abdul Kalam bi tate sipai la dress lagai kena thakise, lagai kena tai khan 10,000 army nishina tate deploy kurise, etu war exercise kuribo karne. War time te keneka bomb maribo, bunduk cholabo, keneka hatia use kuribo, keneka hatia maribo, etu exercise kuri thakise. Ene exercise to naam te, hoile bi main focus to atom bomb banabo karne. Aro etu 400 feet nishina khundise atom bomb banabo karne. Tate banaise, bona tu tai khan etu bona tu success hoise, atom bomb bona tu success hoise. Aro success hua tu keneka hoise koile tu, Pokhran kua jaga te tu 400 feet khundi kena niche te jaile bi pani napa jaga ase, pani ekdam pani shortage hua la jaga ekta thakise. Etu pra tu tai khan atom bomb banabole bi bishi bhal, kile dunia manu ke lokai kena banabole olai, etu karne tai khan 400 feet niche te khundi kena Japan te USA pra mara atom bomb pra 10 times, 10% extra aro 10% takat thakise. Etu tai khan pra bona. Aro America pra tu suspect hoi. Etu Pokhran te tu India etu war exercise kura jaga te tu kiba ekta nohoile kiba ekta hobo koi. America tu pura doubt. Etu time te tu America tu satellite, bhal satellite lagabo nimite 700 crore khorcha kuri kena tai khan lagaise. Etu tu keneka lagaise koile tu, etu 700 crore tai khan pra dia satellite pra tu Pokhran te thaka sipai laga watch te kiman time, kiman minute jaise, etu tak bi tai khan monitor kuribo pari thakise. Aro tai khan la department laga naam ase America scientist ki ki laga. To Abdul Kalam ke eneka loi ja time te Abdul Kalam ke dekhaise, eneka eneka monitor kuri ase. India te eneka khorai ase, satellite tu koi na dekhai dise. Etu time te pra aro Abdul Kalam janise, iman minute te India te satellite tu ghuri kena berai kena ahibo, aro iman time te mane par hoi kena gap thakibo, tai khan pra nedikhi kena. To eneka time te tai khan pra eneka monitor kuri kena par hoa time te tai khan mane itia asan pra bujibole to tai khan la satellite par hoa piche te aro aha time te to sari kam nakuri kena. To eneka kuri kena tai khan success kurise. Aro India pra kile kua nisna khundi kena bonaise koile to world pra bondh thakise, atom bomb bonabole to. Etu ke to CTBT koi short te. Tai laga full form ase Comprehensive Test Ban Treaty. Etu thakise, etu CTBT la full form to. Etu pra India pra aro etu Pokhran tu kot jaga te ase koile tu Rajasthan te ase. Balu ekla thaka jaga ase. Manu khan bi iman nathaka jaga. Etu pra tate parmanu bomb, ama khan Hindi pra tu eneka koi, atom bomb eneka bonaise tai khan tu. Hoile bi etu phuta age te tu pura India Abdul Kalam pra call kuri kena koise. PM office ke, aji to Rajasthan te kun bi na ahibi. Kheti kura manu khan bi aro tourist khan bi kun bi na ahibi. Yate to ekdom dangor tufan ahibole ase, ena news te koi dise. Ena koi kena 11 May te tinta photai dise. Aro America la satellite to eneka round kuri kena bera time te thunga thunga dikhise. Hoile bi tai khan to sai kena, "Yate to cyclone ahibole ase." Ena news te bi eneka huna to etu laga hi thunga ase naki koi kena tai khan par hoise. Aro 13 May 1998 te aro duita photai dise. Etu time te to janise pura world pra. Eneka jani kena NASA khan bi bishi khong kuri, etu White House. Etu America president aro America la leader khan pra bi NASA khan ke khong kurise, "Apna khan to etu khan ke sabole rakha ase, etu kile dekha nai?" koina tai khan ke bi bishi khong kurise. India pra aro Abdul Kalam pra, Abdul Kalam ke aro Vajpayee pra call kuri na koise. Aro etu same formula te ena parmanu bomb to bonai kena, bonabole to kiman din lagibo? To eneka bonai kena Abdul Kalam pra koise, "10 days hi lagibo," eneka koise. Photai dise. Photai dia piche te pura dunia to khong hoise. Khong hoi kena to India te to sanction lagabo. Pratiban, eneka koi Hindi te. To India pra to koise, "Apna khan to pani te bi na photabi, aro mati te bi na photabi, akas te bi na photabi." Hoile bi, ama khan to mati laga bithor te photaise. Mati opor te bi phota nai, pani laga opor te bi phota nai, hawa laga opor te bi phota nai, aro akas te bi phota nai. Ama khan to mati underground tate photaise, ena koise. Hoile bi America mana nai. Ama khan India te to advocate khan bishi idea thaka khan ase. Judge khan tak te bi hilai de, bishi pora likha ekla ase. Tai khan pra to ena koi, ama khan to mati te bi phota nai, pani te bi phota nai, hawa te bi phota nai. Ama khan underground te photaise koise, hoile bi America mana nai. Sanction to lagabo, lagabo. Eneka koi thaka time te Pakistan bi aro photai dise. To USA pra koise, "Pakistan, apna khan to kile photaise?" ena koise. To Pakistan pra koise, "Ama khan ke bi India te ki sanction lagabo, etu lagai. Ama khan ke ki India ke punishment dibo, ama khan bi etu ke accept kuribo," koina Pakistan pra bi ena koi. To India aro Pakistan duita ke bi pura sanction lagai dise. Etu time te India la manu to 7 lakh manu khan alag country te kam kuri thaka khan pra to poisa pothai thakise. Etu pra olop India la economic to bhal thakise. Hoile bi Pakistan khan to iman out country khan te bi kam kuribole iman najai. To tai khan to bishi dukh paise. Eneka dukh pai thaka time te Pakistan pra to America ke koise, "Ama khan to, apna khan sanction to hatai dibi. Nohole to etu atom bomb bona la kineka ki bonai etu blueprint to alag country te pothabo," koi dise. Alag country te pekabo koi na. To America pra sanction to hatai dia nai. Etu pra Pakistan pra aro Kim Jong, North Korea la president ke pekai dise. Etu piche te America pra aro sanction to hatai dise Pakistan ke. Etu ke aro India pra bi, "Eh, ama khan ke bi hatai dibi," koina duita ke bi hatai dise. To etu la kahani to etu ase. Apna khan bhal lagise koile to like, subscribe aro share kuri dibi. Aro ekta kotha, subscribe to poila bi kurise, aji bi kurile to unsubscribe hi hobo, duibar dabaile to. Ekbar subscribe kura khan to like hi kuri thakibi aro bell icon dabai thakibi koina apna khan ke etu request kuri ase.